Lord, may the joy of the Lord be with you in this time. Ulanda Kahwang mui malak ani hatüo hipak me Kahwang pa me bo sipsi. And today I'm going to deliver a very short sermon to you. Tenyih teman sisao me sok no pu Kahwang ngao tam han kuna. Till might be you are speaking to yourself, why this all thing happening to me? Tenyih tengoi senang hatüo, üta hatüo hipak hangne peipu shipu hatüo tenyih tengoi senang tong nang pei. We might be heard from our pastor and many testimonies of the evangelist in our life. Teman jai nang pei, au sengpu jai ngohnang pei, pastor me, evangelist me pungao teman missionary hatüo teman pungao jai ngohnang pei. But sometime when we stuck in the situation, we started to question God, is God really, it can happen in my life too or not? Ani teman hatüo teman tong ngohnang pei. Üting me Kahwang nang üta hatüo peilak jia shipu hatüo teman tong ngohnang. We know God, we know everything, we know Bible, we are reading every day, we are going to the church, we are praising God. Teman Kahwang ngao i nang, ani teman Kahwang ngao jai nang, teman kongkempu teman pungao mei jang jai nang, yangpu teman nyingin te teman question. Yet we are living a hopeless life in us. Yeah, God can do miracle in the Bible, we know that, but yet why it is not happening? Yang tenyih teman hatüowa, teman taipu jajang japu ne teman, ütinglakpu jajang jane tenyih teman ngohnang, angne Kahwang ngao i sa i, jai sa jai angpu teman kanying wang ha teman tang hatüo, tuisao yilong, yil haopu jingne teman hatüo, hangne shipu teman hatüo üta hangne yepei we shipu. And we always cry, why this happening to me? Only why, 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 why? It is only with me. All bad things only come to me. Ini teman hipak pei me teman sap sa sap nang, teman mekping ngai ya, teman hatüo üta sa ta hatüo hangne peipu, hatüo juan hangne peipu, hangne hangne shipu teman nyih jai se hatüo teman tong nang. If it is happening to you, Tenyih nang te hatüo peipu ne meng ma. God is going to do something amazing to you. Kahwang nang te hatüo me toi ling lang. I want to tell you, new generation youths. Tenyih tao hatüo me ya fanyang tao ngao hu nang Christian nyanao jenao lan. No one want to be sick, no one want to be get trouble. Au hiu shaoshipu, takan tenpu, ya yipu, au hiu shaoshipu, ya fan te teman pei yihu. No one want the problem comes in their life. Au teman hatüo shaoshipu, yemeipu hatüo teman ya yihu. All want to be happy. Mulan mongmeipu hai ya hu nang. But what happens, situation comes in your life, just you think that all the problem only find my address and come in my house. Yang teman tai nang, pong kemu shaoshipu, yang teman tang tak tangpu, pong kemu nüman noksa te hai peipu ki teman tai nang. My dear brother and sisters, my brother and sisters, Yang jainao nyanao lan. We cannot run away from the situations. Teman hatüo nyoijingpu teman phat tai ye lak ye je. Whether you leave this earth and leave started to moon, Au nang, au sungpu katong me ngoi yahpoi, ene wangtang me hatüo, linyu katong me teman jing nyoi yahpoi. There will be also challenges will come. Tao kanting mo teman tang me hatüo peipu, hatüo teman tang me peilak, shaoshipu hipak peilak. There struggle will come. Hatüo kanting mo shaoshipu hipak peilak. We might be thinking it is good that we leave this house and go away. Ani teman tai nang hatüo nyoijingpu teman tang me hatüowa tai hu, ani teman hatüo kanting mo yan hu teman tai. My mother and father is not good. Just I want to leave them and go away. Teman anyu palan yemei ani tao hatüo ang tao yang tao tailak shipu hatüo. My husband is not good enough. Let us leave and go away. Ene tanpa yemei yang iya ang tao yang tao phat tailak. My wife is not good. Let us leave and go away. Ese ko yemei ani iya yewang yengwe tao hatüo iya ang tao yang tao tailak. My job is not good. Let's go away. Tao leng sao saopu tui sao yemei hatüo ang tao yang tao ala pa kam te tai tailak. We are the person who always want to run away. Teman na teman kahta nyu ha teman na lan sepu yemeipu pa ya ye hupu hatüo ang tao yang teman ümei pa nyu dang te tai hupu ju tai teman tenyih mo nang. But I want to tell you, as you are the godly people, Tenyih tao nüman te ngao hu nang Krista mepu teman kahtalan ngohnang tao kai tao hatüo ngao hu nang. Don't run from the situation. Face in the name of Jesus. Aopu hatüo nyoijingpu hatüo shaoshipupa ya, hatüopupa taina tangang hüyangpoi hatüo mepu nang okne ngang tüo. Hangne teman-e ümeng pa ya yuhu ümei pa sa ya hupu kahtalan. Truly, I am telling to you one thing. Tenyih tao hatüo, ütingpa tao hatüo ngao. Is it not that challenge will not come in your life? Hatüowa nang te, ni nang te sapnyikpu ja yahpeipu ngohnang. Wherever you go, the challenge will follow you. Ampu kanting te nang ngohyahpu hatüo sapnyikpu japa nang shongte peikla. But remember that in the challenge, you can develop yourself also and you can destroy yourself also. Hüyangpoi hatüo teitüoh ya, hatüo sapnyikpu hipak ja me, ümeng-o sapnyikpu ja ngohlak ünang-e, nang jingne ümei-o ja, ümei pa lam mu peina. But you should have a hope over your situation. Hüyangpoi hatüo nyoijing me nang-e ütinglakpu ja ang ya. If today I have fall down, Tenyih nang hatüo nyoijing me nang yei ta yahpoi, but I will wake up soon. Hüyangpoi nyih japa hatüo nyoijing me nang laola. Yeah, might be I fail many times in my life. Aoshangpu tenyih taowa yonge ükan ja ma nang taowa yei ngohno. But I believe I will get victory. Hüyangpoi tao monghüm nang hatüo nyoijingpupa tao okpu ye. Really, I am telling to you, when you are questioning why to yourself, Üting me tao hatüo i nang hangne nang hatüo hangne shepu hatüo tong. Read from the Gideon life. Teman hatüo Gideon üyin jeng teman-e i lei ha. He know one thing, he cannot fight to the situation and change it. Gideon i hatüo situation hatüo juwante yelei hüyangpoi i hatüo Kahwang phei jinge japu i ya. He knows a small thing that he can do, that he can save something. Gideon i taiyangki i hatüo kanting mepu i lam japa i hatüo yelak hüyange hatüo kaiye i okpu yelak hatüopa lam i taiyangki. And in that situation, he was doing what he can do. Hatüo juwan yemeipu nyoijing me i shaoshipu hipak me hatüo hanghe lingyangki hatüo i okpu. And God seen him and called him mighty warrior. Hatüo kanting me Kahwange i te nyikyangki, o, ütapa jainao. A one who fight from his situation, God always sees them as a mighty warrior. Aohin hatüo shaoshipu hipak me Kahwang phei jingjapa i yayapa i hatüo hipak me Kahwange hatüo kahta ngenang. And what we can see in the Bible, the same Gideon delivered the people. Hanghe teman-e Bible te leiyahpei üjaopa lai te leiwante hatüo kih-e mu teman te Kahwange lam ngohnang. Don't run away from the situation. God is creating not a warrior, a warrior in you. Hatüo nyoijingpupa nange yane taine tangang hüyangpoi hatüo kanting mepu nang hanghepa lam me, ampupa hi lam me nang hatüo okpu yelak she hatüopa lam me nang ngang tüo. Hatüo nyoijing me Kahwange nang te okpu phalak. Be in faith and be in patience and wait for the time. Ütinglakpu phei, hine nyaipu phei, nang monghümpu phei, ütinglak-e tantüoh, hatüo nyoijing me Kahwange nang te okpu ye. At last, I will speak something to you. Üküm ne tao nang te ngao nang. You know about Shadrach, Meshach, Abednego. Nang hatüo Meshach, Abednego ni Shadrach hatüo pungao teman-e jainang. When situation came over them, Aope hatüo shaoshipu hipak iman tange peiyahpei. As a man, we will pray. If suppose we stuck in Shadrach, Meshach, Abednego place, what we pray? Lord, turn off this fire. Teman-e aoshangpu teman-e Shadrach, Abednego ni hatüo kih-a iman situation, iman shaoshipu hipak kih-a teman hatüo peipu ne mengkeme aoshangpu teman-e hatüo kih-a ngohlak teman. But they were ready to go in that situation. Hüyangpoi iman hatüo nyoijing mepu iman hatüowa iman oklak she iman-e monghümpu ütinglakpu phei hatüo tanyang. Even they speak one word, God save me or not, but I am ready. Iman-e hatüo kih-a Kahwange iman-e yelak jepa hüyangpoi hatüo nyoijing phei iman-e hatüo kanting phei iman-e hei ngohlak she iman hatüo nanpu hatüo ngohyangki. When he go in the fire, God changed that burning fire into redemption fire. Aope iman hatüo wün te iman shonyahpei, shonpu yahpoi Kahwang hatüo wün lung apu iman yanne tamyangki. When you go in situation by the faith, Aope numan hatüo ütinglakpu, aope numan kemyahpei. God makes situation according to you. Kahwange hatüo nyoijing hatüo shaoshipu hipak kih-a numan te hangtang, teman tang hatüo lingkelak. And that at the last become a testimony. Üküm ne hatüo kaiye nang saki ne hatüo mengkelak. Fire not came to destroy Shadrach, Meshach, Abednego, Wün lung-a hatüo iman shilam te peipu kih-a peilak ne yeje. But to create the God testimony. Hüyangpoi hatüo kaiye nang saki ne menge hatüo. Learn, my dear people of God. Hatüo kaiye nang, hatüo saki kih-a nang hatüo me kem ne ngang tüoh. Learn to face the challenge of your life. Ani ngang tüo hatüo shinge yaya hatüo nang hanghi nang te shaoshipu hipak pei hatüo me nang hanghi ya oklak hatüopa shinge yatüoh. They are coming to build you, not to destroy you. Hatüo shaoshipu hipak-a nang te meng nang mengpu lak jingne peipu yeje hüyangpoi nang ling yelak jingne shaoshipu hipak peinang. And we know that Hannah cried and cried, left food, the situation was same, it not change. Hüyangpoi teman aopu Hannah yinte leiyapei Hannah sappe sappe i sappe meping aye sap yapoi, üne yehahpu i ngohyapoi hatüo, aopu hatüo situation i shaoshipu hipak aopu lei jaipu i. When she learned one thing in her heart and she motivated herself and gone near to God. Aopu i nying ying te Hannah kaiye i nying ying te lei jaipu japei yapei. Iye Kahwang shishao te peipu ne mengkeme i hanghi oklak hatüopa i tei tüoyangki. And it is written, she talked open heart with God. Hatüo Hannah lai me nyan yang ngohnang. Hannah i nying ying te mongjang shaji mongjang pei Kahwang shishao te i peipu hatüo nyan yang ngohnang. And spoken the word of hope over her life. Ani hatüo Hannah Kahwang shishao me i mongjang phen pha, i üta, i mongjang peiye i Kahwang phei ngaopu jing japu hatüo tüopu la. If God, you will give me son, I will give for your glory. Kahwang nange üta ha janhoi, nao janhoi phapu ne mengkeme hatüo Hannah-o üte nao-a taowe nang jingne phalak hatüo janyangki. My dear brother and sister, your situation will be until not change. You think that you will cry, you will leave food, and you keep all the burden inside your heart. That situation will remain same, nothing will change. Kenpu shemnyu shempa, aihalan Christian kahta ümeilan. Tenyih nang hatüo situation me nang hatüo shaoshipu hipak me nang tenyih hatüo ke ngohya ngohpu ne mengkeme hatüo hanghe-o lei jaipu yoklak. Hüyangpoi hatüo Hannah ke nang ütinglakpu phei Kahwang shishao te peipu ne mengkeme. I want to tell you, you talk to the Lord today. Tenyih nang te ngao nang, nang Kahwang phei ngao tüoh. Let's close our eyes and talk like a Hannah to God. Mulan mengoi ha yang Kahwang phei teman-e jingha japu ya Hannah ke. Your situation is gonna be changed. Tenyih nang juwan-e Kahwang-e lei jai tam mulan. Thank you, Lord. Kahwang nang te menyongpu phawe. Whatever situation coming to us, hanghe teman tangme yemeipu juwan pei ngohyahpoi. Help us to face all. Kahwang teman te jampha hatüo khongkümpu juwan te tangme teman okpu ngelak jing. Might be I am living the situation like an unbeliever. Aoshingpu taowe nang yeshingpa teman-e üting yelakpu kahtalan kia teman nang phei hatüo ke ngohyahpoi. Might be I am questioning in my heart that God, why always I? Aoshingpu taowe nang shishao me Kahwang taowe hangjingne shepu nang tangme tong ngohnang pei. Lord, today we are ready to say the whole word. Hüyangpoi Kahwang tao tenyih nang phei ngaopu nang ütinglakpu monghümpu ngao. Might be I lost everything in my life. Aoshingpu tao nang shishao me khongkümpu mah taiye ngohnang pei. Might be I am sick today. Aoshingpu tenyih tao nang shishao me tak-e ngohnang pei. Might be we might be thinking that God will not deliver us. Aoshingpu tao nang te monghüm yenangpa tenyih nang-a yane yantamlak jia pei no shepu hatüo. We might be thinking we have done very biggest sin, we cannot go near to God. Aoshingpu teman-e tei ngohnang pei tao Kahwang shishao me tao mapu toi menglang yangke Kahwang nang-a tao yah oklak jia pei she. Open your heart before the Lord today evening. Hüyangpoi tenyih tao mongjang epe nang shongne peinang. Lift your hand wherever you are. Nang yak hongyange Kahwang shishao me nang ampu kanting me ngoi hatüo kanting me nang ütinglakpu phei nang. And start to talk God. Hüyange nange Kahwang phei chingha japu yahnang wangtüoh. And say, the Lord, this 2021. Hüyange Kahwang phei nang ching japu hatüo wangpeng üla kaiye nange Kahwang Lord, you are going to raise me in your spirit. Kahwang nange nang yaha jao nang ngan tao yahu nang she nange Kahwang phei chingha. The one word reached to Ezekiel. Tenyih hatüo ngaowa ja kaiye Kahwang Ezekiel shongne peipu kia. Prophesy and say to that Israelites. Hüyange hipalan, hatüo hipa kaiye ngaopu kia, Israellan te ngaopu kia. Those who are telling, I am cut off, I am no more, God has abandoned us. Hüyange aoyin opa taowe hatüo nyoijingpa shaji taowe hangno yemeng she hatüo ke ngao. Tell them, I will open the grave. Hüyangpoi Kahwange ngaoyangki ngao tüo iman shishao me tao. I will take them out. Hüyange iman-a khongkümpu taowe yak ngailak she. I will put my spirit in them. Hüyange taowe iman tangpe nang ngan jolak. And they may be alive. Hüyange iman üyin üla ne meng. I pray for my this dear brother and sister. Tao yop nang tao khongkümpu nyanao jeinao lan jingne tenyih tao yop. Those created a grave of negativity surrounding them. Aoyin kahtalan tangme opa hatüo yemeipu juteih meng hatüo ngohnangki. This time I am speaking to you in the name of Lord. Tenyih tao Kahwang nang shishao me tao ngao tamnang. Let you are wake up in this 2021 in a revival. Kahwang iman tangme kahta, Kahwang nange iman phei üngan nang üngan toi ling tam tao walong üla ngai tam. Till might be you are questioning why, why, why. Tenyih te ngoi she nange hatüo ngao tong ngohnang pei. Hangne Kahwang nange tao hangne hangne shepu tenyih te ngoi she nange hatüo tong ngohnang yoi yoi nying nying te. God is going to deliver you. Hüyangpoi tenyih nang te hatüo Kahwange nang hatüo ütah te ngai hunang. Go in faith, God have called you. Nang taitüoh hüyange hatüo ütah ne ha Kahwange nange yin hunang. Kahwang shishao te nang peitüoh. When the purpose of the Lord came over Gideon, aopa hatüo Kahwange lipu hatüo Gideon, Kahwange hatüo li ngaiya pei, Kahwang i shishao te peiya pei. God came down and in his unfaithful situation means to say that where he is not able to believe on the God's promise, in that situation also God used Gideon. We believe one thing today. Tenyih teman-e ütinglak-e tainang. God is going to do something amazing. Kahwange nang te yasan ya lipu üngan wong toi ling hunang. When God want to do work through your life, my dear brother and sister, Kahwange nang te hanghipa ütingpa hatüo toishao nang te jon hunang. No one can hold God. Aohe-o Kahwang shishao me yan. Not your sin, not your situation. Nang ünu kaiye je, hüyange nang wong kaiye yeje. God used Gideon. Kahwange hatüo Gideon use tamyangki. In the time where he's questioning God, Aopa hatüo Gideon-e i nying ying te hangne shepu hipak me Kahwange Gideon te jonyangki. Questioning his situation. Hangne shepu nyoi jinge opa hatüo yemeipu juwan jam me hatüo Gideon-e ngaoyangki. Hear, O mighty warrior. Hüyangpoi Kahwange Gideon te ngaoyangki. Jaitüoh, Kahwang kahta. I pray for you to wake up in Jesus' name. Hüyangpoi tenyih tao Kahwang shisao me tao nyanao jeinaolan jingne yopnang, laotüoh nang ngoh jingmepu. This year 2021, Hatüo wangpeng üla. Lot of Northeast people are going to be raised. Mapu Northeast kahtalan-e Kahwang shisao phei jinghei. And they are going in different different part of India. Hüyange iman-e Kahwang shisao me mapu ükan phei me nang saki ne meng. Hallelujah. And God is going to use them mightily. Mapu Kahwange nang te jonlak Kahwange liyange ngohnang. Your grave of the negativity is going to break in Jesus' mighty name. Mapu nang juteih yemeipu hatüo kong kemu mengpu la linge yelak jingne Kahwange tamyang ngohnang. Your situation is going to be changed right now. Nang juwan kong kemu hatüo yemeipu juwan-e Kahwange nang linglak jingne nang yahlak jingne tanang ngohnang. You are the temple of the Holy Spirit. Nang-a opa, nang ütahpa ngohnang, nang-a opa, hatüo Kahwange nang liyang ngaipu Kahwang. That Holy Spirit which is in you now, Sha nang üyin me Kahwang ngohnang. Going to empower you right now. Kahwange nang jon hunang. You are going to be empowered right now by the Spirit of the Lord. Kahwange nang jon hunang. Sha nang saki ne meng hunang. Right now, if you are watching in a home, sha aoyin-a hatüo video te leiya pei, you are going to change your situation. God is going to change. Nang üyin lei hunang. Kahwange nang üyin jon hunang. Right now, in Jesus' mighty name. Sha Kahwange nang üyin jon hunang. All lies of the demons going to be break. Kahwange nang üyin mepu ünu ya tei hunang, yan tei hunang. All the chains which is holding my brother and sister of the sin is going to break. Nang mepu ünu üshei Kahwange ya tei hunang. And God is going to deliver you. Sha Kahwange nang ünu mepu nang yan hunang. Your time, Ünu mepu yan hunang. Your time came now. Sha nang te hipak pei ngohnang. Wake up for the revival 2021. Laotüoh, tenyihpu hatüo, 2021 kaiye nang üyin üla ne nang saki ne meng ütamtüoh. I commit all prayer Hatüo yoppu ngao mak üshei nang shong. for my brothers. Kahwang nang nyanao jeinaolan nang jing. Let this night you talk like a Hannah to God. Tiya teman nyanao jeinaolan, tiya teman-e Kahwang shisao te peiyange, aoyin Hannah kaiye ngu yoppu kia teman-e Kahwang shisao te peiyange. And take a decision, my dear brother and sister. Tenyih Hannah decision yahpu kia Kahwang shisao me nang üyin jinghei japu ya. Until you not take a decision in your situation, situation will not change. Nang-e jinghei japu manyahpu ne mengpu ne meng kama aopu nang üyin-a leijeipu ye tangpulak. Hüyangpoi aopu nang üyin-a jinghei japu Kahwang shisao me yahpu ngi ya pei. Crying not change the situation. Nang sapu kaiye hatüo Jesu, hatüo juwan ne leijeipu yeoklak. Today night you talk to the Lord. Tiya nang Kahwang phei jing ajap. Your situation is gonna be changed. Tiya nang Kahwang phei jing ajappu yahpu ne meng kema. And God is going to give you answer. Kahwange nang yanda yah hunang, hüyange nang yoppu Kahwange janglak. May God bless you all. Kahwange moiman shi moilan. Amen. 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 Amen.